Hallo, hallo, Ol Wiefke Nijs mit Tammo. Goeiedag, hier mit de directeur van mien theater Don Quichot. Ik mag joe nuigen vanmiddag weer in mien theater veur n prachteg programma. Tammo oet t Raiderlaand komt weer vertellen. t Is muziek weer, t is geweldeg. Ik zol zeggen, vernuvern. Hoi, dag. Hier mit Tammo, even weer over mien familiestamboom. Zoas ik al zee, wie waren thoes mit 14 körtbainen. Was gain elektrisch in dij tied. Niks, naks. Aal om kachel tou s oavends. Moeke braaien, voar sloatje kaauwen. Kroeken mit op bèr. Mit vief man in bedstee. En n schepke levertroan. Dat wait k nog as de dag van gisteren. En din zaten we s oavends mit 14 man om toavel tou. Stuurde Tommy ains ain deroet. Mozzen dij aandern roaden wel der nait was. Nou, ik zel t even in t laid gooien. Ze waren toes met veertien keurtbein. Je kan wel nog onze hand nooit dink. Zeven groten en zeven klein. En op een kono nooit goud sneeuw. Wonderrijk en keet van plakken, opgeraakt met stampot en zoetbrei. Veronverteld en altijd lachen, en dronken zeegemelk met een vlei. Nooit geen drokte om dagelijkse dingen, de wereld in Deuskert, Groenland zo mooi aan te doen. En altijd zingen, er waren geen fabriek, de lucht nooit vol rotzooi.